أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على نبينا وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله ومسلم. حدیث شریف، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یُس متفق بین فریقین چھُ، شیعہ ٲسِن، سُنی ٲسِن، تمام مسلمانن ہُنٛد اعتقاد چھُ، ییٚمۍ شخصن زبان پٮ۪ٹھ کلمہ شہادتین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اوٚن، سُہ چھُ مسلمان۔ یُتھُے اکھ انسان مسلمان چھُ بنان، اَمہِ پتہٕ چھُ بیٚیِس مسلمانس پٮ۪ٹھ أمۍ سٕنٛدِ جانُک، أمۍ سٕنٛدِ مالُک، أمۍ سٕنٛدِ عزت و ناموسٕچ حفاظت واجب شرعی بنان، سُہ چھُ فرض بنان۔ بحیثیت اکھ مسلمان، یُس اَسہِ ہمساے، سُہ ٲسۍتن شیعہ یا ٲسۍتن سُنی، سون دیٖنی فریضہٕ چھُ، أسۍ واتناوو أمِس تحفظ، یِم تھاووکھ أسۍ امن و امانس منٛز۔ بلکہِ حدیث شریف چھُ، پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماوان: الجار قبل الدار۔ أکِس انسان سُنٛد، أکِس مسلمان سُنٛد ہمساے، سُہ ٲسۍتن کُنہِ تہِ مذہبُک، کُنہِ تہِ دیانتُک، سُہ ٲسۍتن یہوٗد، سُہ ٲسۍتن لادیٖن، یِم اَسہِ ہمساے سٕنٛدۍ فرائض چھِ، بعنوان ہمساے اکھ أکِس بکار یُن، اکھ أکِس تحفظ فراہم کرُن، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ تَمہِ ڈیوٹی نِش پتھ ژٔلِتھ کینٛہہ۔ الحمدللہ، کٔشیٖرِ منٛز ہمیشہِ روٗدمُت چھُ اَسہِ ملی بھایی چارٕ، روادٲری روٗزمٕژ، اکھ أکِس بکار یُن۔ مگر افسوس کہِ کینٛہہ دۄہ برونٛہہ بڈگٲمِس منٛز اکھ علاقہٕ اِچگام، اَتہِ گوٚو اکھ حادثہٕ۔ کینٛہہ جوان ٲسۍ سرٛان کران، یِم لٔگۍ پاورس۔ تمام علاقہٕ، بلکہِ پوٗرٕ کٔشیٖر، یِمن یہِ خبر وٲژ، تِم چھِ تاسف و غم و اندوہس منٛز۔ أکِس جوان سُنٛد نۄقصان، أمۍ سُنٛد مرُن، یہِ چھُ پوٗرٕ قومس خٲطرٕ اکھ تیُتھ نۄقصان آسان، ییٚمِچ نہٕ أسۍ بھرپٲیی ہٮ۪کو کٔرِتھ کینٛہہ۔ أسۍ ہٮ۪کو صرف ؤنِتھ، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بیٚیہِ ہٮ۪کو دُعا کٔرِتھ، پاک پروردگارا، یِہِنٛدۍ درجات کٔرۍزِ بُلند، یِمن کر مغفرت، یِہِنٛدٮ۪ن گرِکٮ۪ن دِ صبر و سلوان۔ مگر افسوس چھُ کہِ کینٛہہ نفر، تِمو کٔر یہِ کوٗشِش کہِ یہِ حادثہٕ کرو أسۍ تبدیٖل ملی فسادس منٛز، فتنس منٛز، علاقس منٛز کرو بدامنی۔ یُس اَتہِ فوٹوگراف اوس لگٲیِتھ، پوسٹر اوس لگٲیِتھ رہبر معظم سُنٛد، تتھ واتناوو نۄقصان، یا باقٕے اثاثہٕ واتناوو أسۍ نۄقصان۔ یِم علاقٕکۍ، چاہے تِم شیعہ آسہِ، سُنی آسہِ، تِمو کٔر نہٕ یہِ کوٗشِش، مگر کینٛہہ آوٹ سایڈر آیہِ، تِمو کٔر یہِ کوٗشِش کہِ یِم چیٖز کرو أسۍ۔ اَسہِ پَزِ تھاوُن ذہنس منٛز، یُس علاقے اِچگام چھُ، اَتھ علاقس چھُ اکھ مذہبی روادٲری ہٕنٛز ہسٹری۔ یُتھُے أسۍ وٕچھان چھِ کہِ کٔشیٖرِ منٛز تہِ ہر کُنہِ جایہِ بدامنی ٲس، یہِ چھُ واحد علاقہٕ، یُتھُے اَتہِ اکھ پنڈت بوے ییٚمہِ دُنیا منٛز گوٚو، اَتِکۍ اکھ شیعہ برادری ہٕنٛدۍ اکھ انٹلیکچوئل، اکھ پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ سید جواد صٲب، تِمو دِتۍ تٔمِس آخری رسومات انجام۔ تِمو وٕچھ نہٕ تَمہِ وِزِ بہٕ چھُس مُسلمان یا یہِ چھُ غٲر مُسلمان، بلکہِ بحیثیت انسان تِم آیہِ بیٚیِس انسانس بکار۔ یِتھے کٔنۍ وٕنکٮ۪نس تہِ اگر اَتہِ محرم چھُ آسان یا باقٕے جلوٗس چھِ آسان، اسلٲمی فنکشن چھِ آسان، میٖلاد چھُ آسان، یِم اَتہِ پنڈت برادری ہٕنٛدۍ، سانہِ ماجہِ، سانہِ بیٚنہِ یا سانہِ بٲے چھِ، یِم چھِ پیش پیش آسان، یِم چھِ خدمات و ترٛیش یا باقٕے ہٕنٛز سبیٖل کران۔ یہِ چھِ اکھ ہسٹری اَتھ علاقس۔ یِتھے کٔنۍ سُنی تہٕ شیعہ، زانٛہہ چھُنہٕ یِمو فرق کٔرمٕژ۔ یِم چھِ ہمیشہِ کٲنٛسہِ ہُنٛد جنازٕ ٲسِن، مُشترک جنازٕ پران۔ کٲنٛسہِ ہُنٛد باقٕے چیٖز ٲسِن، تعزیت ٲسِن، اکھ أکِس تعزیت سۭتۍ گژھان، اکھ أکِس خبرِ یِوان، اکھ أکِس بکار یِوان، اکھ أکِس سۭتۍ کار کران، اکھ أکِس سُنٛد کھٮ۪وان، اکھ أکِس سُنٛد چٮ۪وان۔ خوشی ٲسِن یا غم، یِم چھِ شریٖک آسان۔ مگر کینٛہہ نفر چھِ کوٗشِش کران کہِ یہِ روادٲری ہسٹری کرون أسۍ مسخ۔ یِم علاقٕکۍ باشعوٗر لُکھ چھِ، چاہے تِم شیعہ چھِ یا سُنی چھِ، یہِ چھِ تِہنٛز فریضہٕ، یہِ چھِ تِہُنٛد ڈیوٹی کہِ تِم یِن وٕنکٮ۪نس پیش۔ تِم کرن، یِم کلپریٹ چھِ، یِم یژھان چھِ فساد برپا کرُن، علاقہٕ بدنام کرُن، تِم رُکاون یِمن۔ تِمن نہ، سٲنِس علاقس منٛز ہیٚکہِ نہٕ ملی فساد ؤتھِتھ کینٛہہ۔